Afee bɛkɔ bɛkɔdɔ kunu a, bɛkɔdi. Bɛmmaa bie bɛnyɛ Nzema boɛ, bɛmmaa bie bɛnyɛ hwee. Na saa yɛnyia sonla mɔɔ yemɔ ye la kɛ ɔbie kɔgya Nzema azo, yɛ mɛɛ anyuhɔlɛ, ye bɛ ngoane ye do ɛkɛ, kɛ ɛnɛ nyia, mɔɔ lu mɔɔ bɛ ngoane do ɛkɛ la. Kɛ mɔɔ yɛmɔ sɛ yɛɛ ne yɛnyia ye. Ɔnam kɛ bɛkɛnwu kɛ Tumivolɛ Kaku Aka kɛnwu gyɛne anu, ɔkɛva ezukoa ne ɔkɛyɛ Nzema boɛ la ati bɛnkpondɛ fee. Ye deɛ mɔɔ bɛhati anwodade. Yɛɛ ɔkɔ kɛ a bɛlɛnga o, ɔkɔ kɛ a bɛlɛnga o. Gyɛ wɔ belemgbunli se. Yɛlɛ ne mɔɔ anoma le dapɛ la ɔse, akɔ ɔbayɛ dedee la Tumivolɛ Kaku Aka ye belemgbunli bie. Ye mɔɔ yɛmɔ ye duma wie le wɔ politics yɛlɛ. Yɛangola la kɛ ye belemgbunli bie. Ɔse ɔdɔle belemgbunli. Bɛyia bɛra ɛkɛ, bɛlɛ yɛngɔ ase ade na yɛmɔ mɔɔ ze nza ɛlɛgua, mɔɔ ze ɔlɛkɔ mɔɔ la, yɛmɔ kola la na mɔɔ ɔse wule. Yɛyɛ ready yɛkɛde. Yɛyɛ ready yɛkɛde. Saa la mɔɔ wɔ ɛkɛ la, saa ɔdaye ye deɛ deɛ a, na saa ɛnɛ nyia Kaku Aka yɛbɔ kpokpo vɛlɛ yɛ a. Mɔɔ ɔbɔ ye siane dedee, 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 kɔgua avulɛ, dedee, kɔgua bɛsam. Bie a se kɛ ɛnɛ nyia deɛ o. Na saa bɛ ye deɛ ɔ deɛ a, ye deɛ bɛto bɛlɛ wɔ nwuma a, Nyamenle ɔbaza na yeaha wɔ bɛ nwo zo. Amen. Bɛto yɛ ase ɔbaza na yeaha wɔ yɛ nwo zo. Amen. Yɛnzulo, Ɛtwe Kɔtɔkɔ Nzema. Egya kɛ ebie bɛkola, kɛ ebie bɛngola maa ɔdamaa ye. Egya kɛ mɔɔ tia aze a, na ɛtia ɛkɛ ne ɛnyia ngoane a. Yes. Yɛnzulo debie biala. Ɛtwe Kɔtɔkɔ, yɛkɔ yɛ nyunlu, yɛnzia yɛ nzi. Kɛmɔ Tumivolɛ se bie azɛlɛ mɔɔ ɔka la, ɔbafɔ ɔmaa bɛ la, ɔbafɔ ɔmaa bɛ. Anrɛɛ ne mɔɔ ne nyia Kaku Aka maa yɛangɔ nu la, kakra anɔ gyɛne a, atu abo na yɛ arelemgbunli bɛpia adenle bie na bɛmaa yɛahɔ anrɛɛ nu bieko. Ɔsiane ti akee bɔlɔfo batɔ yɛ azɛlɛ a, yedɔ. Ɛnlɛ tumi zolɛ bieko ɛnyɛ hwee. Ɛnlɛ debie bieko zo ɛnyɛ hwee biala bieko. Ɔboalekɛ yedɔ azɛlɛ ne. Ɛnee yɛdabɛ a, ɛnee yɛtɔne yɛ nwo, ɛnee yɛtɔne yɛ azɛlɛ. Ɛtwe Kɔtɔkɔ Nzema, bɛmaa yɛdwazo. Bɛmaa yɛ nye bolo. Bɛmaa Nzema ne yɛlie yɛli, na yɛlie yɛ Tumivolɛ ne yɛli, kɛkɛ Otumfuo, menli yɛɛ maa ɔyɛ kpole a. Yes. Menli, bɛse boanele kpole o, yɛ ndaka ne o. Amaa ɔyɛ kpole, atondowa ndaka fi nwo a ɔyɛ ekyi. Yemɔti Ɛtwe Kɔtɔkɔ Nzema, bɛmaa yɛdwu Tumivolɛ azo na yɛboka, yɛva adwenle na yɛnrɛla bɛ. Yɛva yɛboka nwo, amaa ɔdu Nzema na ɔzi aze na Nzema ayɛ boɛ. Meda bɛ ase. Yoo. Amba Nyima Ama Kɔlɛ Abulonu, yɛda wɔ ase. Yɛda wɔ ase ne dwuma kpalɛ mɔɔ wɔha la. Ɔyɛ yɛda wɔ ase somaa ne ala because yɛbava kpuya ne yɛnga nyane. Yoo. Edi Amakyane, ɔse ɔgyina media ma mɔɔ bɛra la. Bɛgya ka ne bi, na yɛahwe kɛkɛ kyi. Yoo. Edi Amakyane. Ɔsora. Tumivolɛ Kaku Aka, ɔ, bɛbɛhyɛ. Me kpuya mɔɔ mekulo kɛ mebiza la kɛ, ɔyɛ na saa bɛlɛyɛ debie kɛ bɛgua blanda ye abo zɛ bɛfɛlɛ yɛ na yɛbafa ɛnelɛ ne. Yɛfa yɛkɔ radio mɔ azo a, anenana mɔ bie nee ahenfo mɔ bie ɛlɛba amaa yɛ nwo ani. Ɛlɛba asisi zolɛ. Ɛkɛ ne yɛɛ mekulo kɛ mebiza kɛ, mɛlɛtu a o, anaa adenle la nu o? Adenle la nu noko a, bɛmaa yɛde. Kɛkɛ ye ka mɔɔ yɛyɛ la, yɛkɔ abɔ ye kakra la. Yɛbɔ bie live, eza bie wɔ dead mɔɔ yɛbabɔ a. Ɔbayɛ mgbɔndengbɔnde, bɛbadu ka bɛaha zɛzɛ. Nwane a yɛvɛlɛ ye a? Me kpuya ne ala. Thank you. Yɛda wɔ ase. Yoo, yɛ. Ɛnee mɔɔ, Peter Ali, ɛmɔ zia, ɛnee yɛfa wɔ ɛhane, yɛaha. Yɛda wɔ ase. Kyane. Ɔyɛ, meyɛ mu. Mɔɔ fa ne, azɛlɛ yɛ nwo de bɛba ha. Yoo. Azɛlɛ ne ha yɛ. Mɔɔ fa ne kɛlata mamaa Akufo-Addo. Yoo. Kɛmɔ dame ga la, metɛkale ɛleka biala kɛ mekulo kɛ mefa patapa na mesi Nzema anyuhɔlɛ. Yoo. Anzɛɛ mesɛkye Nzema mpuntu. Yoo. Nzema anloa ɛhye a. Yoo. Ɔyɛ kɛ, saa azɛlɛ ɛleka ne saa bɛambɔ anyɛ bie a, mmaso biala nni zo. Yoo. Ɔti, meha, meha. Zama ha bieko. Yoo. Kyerɛ sɛ, na ye kpanyinli nyia alagye. Na ɔba na ɔnee me mɔɔ bɛde bɛde aza wɔ Nzema. Ye kɔ ti yɛkpanyinli a. Yoo. Yɛkpanyinli a, ɛde ne kɛ azondolɛ. Ne kɔnyɛlɛ bayɛ gyima. Yoo. Ɛyɛ bie a bado ɔ bo. Yoo. Na mmom, kɛkala mɔɔ yetɛnwu nwiɔ kpalɛ la, ɛnyiehulɛ kɛ, ɛbava azɛlɛ amaa ye. Yoo. Yɛazuzu. Yoo. Yɛwɔ kɛlata kɛ mizule a, azɛlɛ ne mɛ, mekpalɛ kɛba mɔ. Yoo. Azɛlɛ ko, ɔkpekye, ɔnyinyɔ. Yoo. Ɛyɛ bie mɔɔ kɛkala kɛ ɔsu bɛzɛlɛ, bɛdie tunyua. Yoo. Kile kɛ, azɛlɛ ne, ɔmɛ, ina kɛ azɛlɛ mɔɔ dizɔ, ɔmɛ, wɔ kɛ. Yoo. Kɛ kpalɛ kɛ mgbanyima, yɛbaza maa wɔ. Yoo. Ɔse ɛyɛ bie bɛnlɛ sɔ bɛnlɛ, yɛbie ɛyɛ gyima bie a, sɛ kɛ, na yɛhɔ, ɔwulɛ kɛ yɛbɔ amanneɛ, na ko, ɛnea nga tɛmi. Yoo. Ɔse ɛyɛ ɔwulɛ kɛ, ɛyɛ bie bɛnlɛ kɛ, bɛnlɛ mia, bɛdi azɛlɛ. Yoo. Wɔmɔ kɛ mɔ, ɔdɛ mɔ, ɔse kɛ azɛlɛ, kɛ ɛyɛ bie kɛ ɔtɔ ne, ne bɛba force. Kɛ bɛmɔ nsuja, ndɔba, ɛnee bɛmba force. Yoo. J. J. Rawlings, mekɛ bɛmba force. Yoo. J. J., sɛ bie ɛdi azɛlɛ a, ɔfa kɛlata ɔmaa dɔkɔ, bie, zata bɛse, district secretary. Yoo. Yemɔ yɛ dwuma kɔkɔ bɔ Nana mama ne. Na, aya ne se, agyapadeɛ biala mɔɔ wɔ azɛlɛ ne abo la, bɛdie, ne kɔde, aya ne deɛ. Yoo. Na mɔ, anwuma debie biala mɔɔ kɛkala de, bɛmaa mɔɔ deɛ. Yoo. Eza, anwuma debie biala de, bɛmaa mɔɔ deɛ, eza boɛ bie a. So kɛ, ɔkɛ ɛfa ɛlɔlɛ, ɛlɔlɛ kpalɛ. Yoo. Ahobrɛaseyɛ, ɔkɛ fa ba. Yoo. Na bɛka, ne kpoti yɛ bie to yɛ, ɔkɛ yes. Na yɛbɔ bɛyɛ force yɛ a. Well, force yɛ mɔ sɔ ba yɛ hɔ. Yoo. Na yɛmɔ yɛ ɛka force aze a. Yoo. Ɛdeɛ, yɛbɔ ɛka force aze. Yoo. Sɛ ɛdeɛ mɔɔ yɛ huku bie a, mama, ɛtu du ka, ɛkɔ to ne huku mɛ bie. Yoo. Bɛpɛ buke anloa. Yoo. Si abata. Yoo. Bɛbamɔ kɛlata, ɔkɛ kɛlata zɛlɛ, kɛ kɛkala mgba. Nzema mgbanyima ɛdie tunyua. Kɛ nɔ de ɛdie tunyua, ne bɛpɛpɛ, ɛyɛ aze, ne bɛpɛpɛ buke anloa. Yoo. Kɛkɛ. Yoo. Ɔti bie mɔɔ ka bie a, yɛlɛ kɛlata maa Akufo-Addo. Yoo. Bɛse yɛlɛ debie ɛfɛ, kɛ bɛfɛ bɛ constitutional notice day. Yoo. Mɔɔ de 28, yɛkɔ statutory notice. Yoo. 28 days. Yoo. Mɔti yɛha yɛmaa Akufo-Addo. Yoo. Ama sɛ mekɛka ne, bɛyɛ ka mgbanyima bie kɛ, ɔdaye kɛlata maa Akufo-Addo, kɛlata mgba sɛsɛ, ne nsa kenga, ɛkenga bɛdɔ, bɔ sika. Yoo. Mese, ɛkɔ, maanle kpanyinli, ɔmɛ ɛdɛnla aze. Yoo. Na yɛ apa yɛ. Yoo. Na nza azo bɛfa 20,000 ɔzɔ soma. Yoo. Ɛmaa kɛ 20,000 ɛfa wɔ kɛ, ɛyɛ tu sua bi yɛ ɔfɛ kɛ. Yoo. Ɔsɔ kɔ ba ɛsɔ. Yoo. Ɔti, yemɔ awule kɛ, ya bia ya kɛ. Akee bieko. Yoo. Nyia mɔɔ, mezo de ma, ɔpɛ Chani. Chani. Ee, wa pa Chani si. Ɛdwa Chani, station wa. New Day. New Day, fine. Ɛdwa Chani, ɛbiza kpuyia bie. Yoo. Kpuyia ka mɔ. Ɔlɛ me dɛ kɔ kpuyia. Yoo. Ɛwɔ kɛ bɔbɔ bo hyɛ. Kɛ bie a meka kɛ ɛyɛ bie a mɔɔ kɛ nzɔ ka aneɛ, ne kɔ wɔ ka nzɔ mbadu abola. Ɛnwu. Yoo. Kɛdɛ, ɛkpeme wa, yɛka aneɛ mɔɔ yɛle kpole la, ɛmaa lɛ journalist. Yoo. New Day, nee, wale, FM mɔ. Yoo. Nee TV station. Yoo. Dɛbɛ ne yɛkɔ, ɛmɛ ne bie awu o. Ɛnee ka aneɛ ne Nzema. Yoo. Ɛfɛ wɔ bɛse, bɛ yɛ wɔ hui, bɛ tui, yɛkɔ, ɔtɛfuma. Aneɛ ne bɛse, debie ɛfa bokiti. Bokiti. Ɛnee wɔ sena kɛ. Eza menli tumo ja. Ɛnɛ, kanle mɔɔ vinde. Eza, dukwe, menli mgba bɔ menli, bibia, na bɛfa hɔ TV ne azo. Yoo. Bɛfa hɔ FM. Yoo. Bɛfa hɔ, bibia, kɛ bɛfɛ bɛ internet. Yoo. Ɔnee YouTube. Mɛ mɔɔ bɛyɛ, di yɛ, mgba, bɛ kpɔɔ, ti bɛ ne, dukwe bɔ. Yoo. Mgba me keke, sɛ mepɛ sɛ mogya, mfa me gua ɛkɛ bi a, nhyɛhyɛ wɔ kɔ keke yɛ pɛ, ɔba me de. Yoo. Ɛnee sɛ, awie kɛ Kaku Aka yɛ zɔhane, yɛ zɔhane. Yoo. Ɔti, zɔhane menli mɔ, ɛyɛ bɛte kɛ bɛwuli kɛ fu yɛ pɛ, anaa yɛbanyia. Yoo. Ɛyɛ bi a ba New Day, na ɔse kɛ Kaku Aka dendɛ, ɛmɛ to obi asɛm awa, mɔɔ bɛsɔ me anɔ bɛ wɛ nda mɔ mɛ tra. Yoo. Papa, yoo. Me deɛ, me ti maanle nzo ne da. Yoo. Yes. Maanle nzo ye. Sɛ ti mɔ maanle nzo ye, wɔka atɛ. Na bayɛ kɛ ne nye bie ekpele ka. Mɔ nvedede nye bie ayi bɛ zi aze. Yɛ, dukwe, menli mɔ mɔɔ le, afɛ, nwura mɔ, na ba ahyɛ. Ne kakula kakula kɛ, ɔtɔne Nzema ne a, abɛka bɛse la, ɛnee ɔkoto le, afɔ menli gya, masa, I beg you. Masa, I beg you, ɔbɔ bɛkɔsu. Yoo. Mɔɔ bɛkɔsu a, na bɛgɔnle yɛ ko, mɔɔ kpa kyɛlɛ bɛye tɔmɔ nu kɔ su. Ahenvo dɔɔnwo bɛkɔsu nda, bɛkoto. Ahenvo dɔɔnwo bɛkɔsu nda, bɛkoto, bɛkpa kyɛlɛ. Yoo. Kɛ Kaku Aka, ɔdaye ngome, the whole of West Africa. Ɔ ngome a bɛkyele mɔɔ ne hɔle. Na bɛfa ne ngoko ngoko nsa. Yo. Bɛbɔ bɛ tie. Yo. Na edwɛkɛ mɔɔ ɛhane a kɛ belemgbunli biala ɛnle ɛkɛ mɔɔ ɔ gɔnwo belemgbunli bɛnyia tumi yɛdi edwɛkɛ a. Yo. Finish. Ɔle sika ati na ndua ndua bo. Yo. Ɔle sika na ndua ndua bo. Ina boni. Ɛlɛtɛlɛ ɛdidi azo a. Egu ɔtɛlɛ ɛdidi azo a. Ɔngɔ ɔda ɔmaa osu azo. Na ɔngoa ɔnzie bɔ zo. Ɔdi edwɛkɛ, yɛbu edwɛkɛ. Yo. Yɛdo efiade. Yo. Ɔti ɔha nse belemgbunli biala ɛnle ewiade mɔɔ ɔbahola yeadi ɔ gɔnwo belemgbunli edwɛkɛ yeado efiade. Yo. Ɔti mɔɔ ɔnhye edwɛkɛ biala. Yo. Ɔti ɔha nse mɔɔ yɛlile wɔ edwɛkɛ la, yɛnle edwɛkɛ ko. Yo. Na ɛfa ho ne sɛ, no sovereign king or queen could be adjudged by another sovereign king or queen. Ɔti ɛnde kɛ, ngɔhɔ kɔɔto ɛyɛ nu. Na kɛ mɔɔ dam ne sukua. Na ɛba dam sika mie. Na ɔba na de ne sika ka na ne bie mɔɔ ɛkɛ suma ha. Ɔra zɛ. Ɛyɛ bie a mɔɔ ka ba ma nso bie a kɛ ɔse kɛ bɛ bɔ ɔde ndɛ bɛti yɛ ba na yɛ asɛm a, bɛ sɛ ba, ndɛ ba na edwɛkɛ. Yo. Ba ma bɛ ka ba wo. Yo. Bie a mɔɔ ha mɔɔ tɛ bie a ya, a na bie. Yo. Aso, bɛ bu a bɛse kɛ a na bie, ɔle kɛ tɛ ta. Bɛse yɛ. Bɛse kɛ a na bie, ɔle sɔsɔma mi ɔ. Bɛse kɛ a dɔ bɔ ɔle, ni a zɔ ma mi ɔ. Ati bɛ bie bɔ. Ɛvolɛ apini nyɛ ɔbulu ne nu. Yɛ ɛwula ye Adoabo. Ɔva na azo ɔtakemia. Mɔɔ fa ne Ghana Gas azɛlɛ ne a. Yo. Ɔ nee bie ɛka mɔɔ bɛbayɛ harbour. Ɛka mɔɔ ɔlɛkɔ kɛlɛ kukua wɔ. 2015 yɛhɔ kɔɔto dedee na ɛyɛ mɔɔ ne nyɛ mɔɔ ba azɛ maanle, mɔɔ anɔ ne azɛ, ne maa lɛ do kɛ, asɛmagɛma mɔ. Yo. 1753 yɛ ne nyɛ anɔ bɔ maa ne bɛka maa ba. Mɔɔ bɛ nyɛ ka nyɛ. Yo. Bɔti, bambɔ, ne sɛ mese, they are always holding the land in trust for King Kaku Aka. Yo. Ne bɛ bi ti, azɛlɛ ne ba bɔ mɔɔ bɛ ba ne ba ma Kaku Aka. Yo. Ano te sɔ kɔlɛ. Yo. Adoabo sɔ kɔlɛ. Yo. Adoabo vale me hɔle kɔɔto la. Yo. Ano mɔɔ ti kɛ a mɔɔ le February ka. Sa yo kɔmɔ puma. Yo. Daniel, 2015. Yo. Today, 2021. Yo. On the 8th of February 2021. This year, kala. Yo. Yɛ kɔɔto buale a. Yo. Ɛyɛ bie a mɔɔ kɔlɛ bie a, bɛ WhatsApp bɛ la. Yo. Yɛ pɛti bie yɛ hyehyɛ dɔɔnwo wɔ WhatsApp, yɛ bu ne yɛ ma, ɛbie a ne bie. Yo. Kɔɔto bua ati a, Adoabo kɛ ɔnlɛ azɛlɛ wɔ ɛka mɔɔ wɔ le bie a, kɛfa Adoabo. Yo, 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 yo. Bɛse, kɔɔto se, bɛ bie a bɛ, kɔɔto se ɛka mɔɔ Ghana Gas gyi a, tɛ Adoabo deɛ. Yo. Ozu wɔ hɔ. Yo. Ɛka mɔɔ bɛse bɛbayɛ ɛkɔ harbour mɔɔ le Adoabo harbour. Tɛ ye deɛ, asa go away. Yo. Nɔkwɛ, kɛlɛ, kukua mɔɔ kala. Mɔɔ ye sisa, ye di kɛ ye di, ye mɛ kɛ ye la. Yɛmfa ye du mɛ. Yo. Ɔse, ɔnyo bi wa, ɔkɔyɛ appeal. Yo. Ɔkɔyɛ appeal do, ɔkɔ ni kɔ mfa mu. Yo. Kɛkala kɛ mɔɔ mekɛka la. Meka mezi zo bieko kɛ. Yo. Ɛkɛ ne azɛlɛ ne ɔmɔ ka. Yo. Ɔvale ngakpane, ɔhɔ ɔvale n'azɛ zo, ɔvale tie wɛ, ɔvale nza toba ho. Ɔmaa me die ma ya confirmation a. Yo. Kɛ, die nza na, ngɔkɛ mefɛkɛ mfa me, me di kyi. Die ma no kuli yɛ nza. Yo. Ya di kɔ so, ɔ nza ne. Ɔkɔ, yo, ɔlaki. Yo. Kɔ, ɛwia so. Na kɔ hu Kaku Aka, kɛ, yo, ɛfɛ kɛ wa yɛ bi kyi. Yo. Yɛma. Yo. Me abusua kpanyinli bɛfɛ. Abusua kpanyinli ɛso ɛka yɛ bɔ. Yo. Ɛma dikɛ. Yo. Abusua kpanyinli ma dikɛ. Ɛyɛ bɔ. Abusua kpanyinli ɛso ɛka yɛ bɔ. Ɛma yɛ bɔ. Yɛ bɔ aka. Ɔfɔ yɛ Adoabo. Yo. Yɛafɔ Adoabo anyefie. Yo. Yɛayɛ yɛde anyefie kɛ mɔɔ mbɛ na deɛ. Yo. Akɛmɛkɛmɛ yɛ mɛ na mɛ nsa de kɛ. Ɔvina dede mɔ kola na mɛ tu dake. Titia, aza ye azo bieko. Yo. Aza ye ne deɛ. Yo. Ɛkɔ zo a ɔdendane. Yo. Yɛ apɔkye break, yɛbɔ break. Yo. Mɔti, New Day. Meyɛ bɛ mo. Yo. Wɔn de fa ase, mese, ɔda station bɛ fɔ. Nzema FM. Nzema FM. Ɛna dɔ. Yo. Egya nee eza, ɛna wa. Egya nee eza, ɛyɛ mo. Yo. Kɛ wɔn de ama ɔfi biala, meyɛ bɛ kɔɔtu mo. Yo. Ɛyɛ biala mɔka bɛmaa zo kata kɛ bɛkɛ bɛse. Ɛwɔ bɛfɔle aso na bɛ didi mɔ yɛ kɛ. Ɛyɛ ti bɛ ndɔ kɔkɔ zo. Yo. Ba ma mɔka mɔ. Yo. Bɛwɔ yɛ mɔ yɛ. Yo. Bɛyala, manga kɛ yɛ fa nya di abɔ yɛ hu. Yo. Manga kɛ yɛ fa ɛta ya wɔ yɛ hu. Yo. Nzema ɛnyi hɔ yɛ edwɛkɛ yɛ ha. Yo. Otu osia. Na anɔ tɛ nsu kɛ ba bɔ ni ya de ma de bɛ bɛ yɛ de ne ba ya. Kɛ nzu yɛ bɔ gua Nzema ngba wɛ. They say the future is the youth. Yo. And the youth is the future. Yo. Ɛdɛ ba bɛ wɔn a ɛti di ɔbɛ sɛn wa. Bɛse ne kpanba o na nkɔ fɛ kɛ jɛni ɛna nduru sɛ andɔ ba ɛne na mbɔ ba bɔ. Yo. Mɔti bɛgyinla ɛkɔ ni. Yo. Nzema FM o. Yo. New Day o. Yo. Bia o mɛ sɛ mɔti bɛla. Yo. Bɛ di ɛne. Yo. Bɛ di ɛne a so bɛ bi ɛdi ɛbi. Yo. Bɛ yi zo. Yo. Si esu a. Nzema na o ni. Yo. Nzema de kɛ so le. Bɛ bɛ mare. Bɛ ne mɛ bi gya zo bɛ bɔ aba. Yo. Bɛ bɔ ya sa to mɔ bɛ mare. Bɛ to ko gya zo. Bɛ gya zo waka waka waka. Yo. Ba o bɛ tie. Gya wo na ne de mɔ ka. Yo. Ɛyɛ bi o si na fɛ yɛ kɔ gyima. Ɔda yɛ hɛ ni yɛ wɛ. Yɛ wɛ. Yɛ bi o fɛ gyima. Yɛ ha ma ma bi. Yo. Ɛyɛ kɛ kɔ da. Ɔmo si yɛ ya ihɔ America ihɔ ha taxi ya. Yo. Yo. Na mɛ mi sɛ. Sɛ wɛ ka do mi si kɛ kɔ da ihɔ yo wa America bɛ si ya. Ano wa yɛ fɔ. I am laughing. Bɛ ka do mi si kɛ gbaga wɔ bɛ ti wɔ wura bɛ si a yɔ ba yɛ fɔ. Okay. Bɛse, eti bɛ kan. Ɔ papa wule. Yo. Na mta bɔ bi sira. Eti a bɔ. And a company, me company a fɛ Rose Limousine Service. Yo. Mekase ne nandina mɔ ɔfɛmɛni mɔ la. Ɛnee melɛ ne, ate melɛ ne, ne amɔkɔ nsa, ate melɛ SUV, 4x4 no. Mede maka, mede su abɔ, mede ne ehyia ni. Mede aha se ka mɔ, mede ya edi mama nia. Ɔle transport. Transport. Ɛwɔ kɛ taxi mɔ nyɛ ma yɛ kɔ ka nyɛ bi tuzu. Bɔbɔ taxi bɔbɔ, ɛkɔ bɛ tia. Kika nyɛ ɔle taxi kɛ bulu. Ɛtu ba ngome. Na sɛ ngome, mɛ mu kɛ taxi ma nyɛ, ana ngome nzusu abɔ. Ana ngome nzusu akakɔ. Ana ngome ntɔka ma nwa. Na ngome nzusu. Mangɔ Bɛkyi na ɛyɛ agba me nzi. Back, anyɛ biala. Yes, me nyɛ nko mɔ, bɛkɔ hɔ Bɛkyi mɔ, menyɛ afa bɛ nzi. Menyɛ bɛkɔ menyɛ afa bɛ nzi. Ne mɔ hɔ Bɛkyi mɔ, bɛwula kɔɔtu mɔ mgbole. Bɛkɔ store a bɛwula nza, kɔkɔ bɛ Black Label. Black Label. Bɛwula ɛsɛ, bɛfɛ bɛ ntade mɔ. Bɛfɛ. Yes, dɔɔnwo. Dɔɔnwo a wɔka mɔ, ɛnyɛ wɔ de kɛ mɔ bi London ɔsi. Kɛ dɔɔnwo a wɔka mɔ bɛ ne boɛ. Dɔɔnwo a bɛyɛ bad na suo. Bɛwɔ Bɛkyi dɔɔnwo bɛ bad na suo. Ne mɔ wɔka mɔ, bɛwula cars. Bɛwula cars wɔ Bɛkyi. Bɛ tɔ wɔ. Ɛsɛ ma bɛ di a boɛ. Na bɛyɛ ne de mɔ mɛ ne bi a suo kɔ suo ya. Asɛ bɛ de kɛ bɛ se. Bɛ fɔ de ya kɛ bɛwula car, ɔ bɛ di ɔ. Asɛ bɛ de kɛ bɛ se, ɛwula car wɔ Bɛkyi na ne nyia ne da o. Asɛ bɛ de kɛ bɛ se, ɛwula car wɔ Bɛkyi na ne wula nza ɔ kɔɔtu nu ɔ. Yes, mɛ na dɔɔnwo a bɛ na Bɛkyi wɔ bɛwula nza bɛ kɔɔtu nu. Bɛ na kɛ bɛ na bɛ ngɔ ko. But the same way that will happen, the worst. Mede ɔbaa mo. As in the love about. The more you talk, the more I become popular. I must be a holiday. Talk about it. I'm big. I'm big. It never will. Never will. But that was a test of leadership and authority. Ndɛ mra na mese mɔɔ awie. Na mekɔ la me ne mɔ bɛnwunwu la. Bɛnzɔle bɛtɛmɛ mɔɔ wɔ Israel. Ɛnee mebɛtɛmɛ mede ngɔkɔ, 10,000 soldiers ne bɛnwunwu la. Ɛnwoma bɔfoɔ, ngɔkɔ, 10 million, bɛnwunwu Zakaria. Na nwo a, sɛ me nye te papa, ɔbazo. Ɔbazo hihi. Bɛyɛ bɛ kɔɔtu nu. Dɔɔnwo wɔ kɛ bɛnyia didi dɔɔnwo. Yɛ mɔ wɔ house. House bɛkɔ anwuma, bɛba aze a, na woro. Bɛkɔ anwuma, bɛba aze a, na woro. Nyɛ dɔɔnwo wɔkɛ mɔ bɛba aze wɔ ahoma nyɛ. Manyia wɔkɛ nyɛ bɛ. Bɛngbɛ biala mɔ, yɛ leke kɔkɛ si, na nkyɛ bɛ. Nua mba ne yɛ ɛhye dwa so wɔ bi asa. Atuabo nkɔ nkɔ aze. Bɛnyinli nkɔ nkɔ aze. Na me a mekɔ mu wa. Ndane wo yɛ no kɔ mefa injunction, mfa nto azɛ zo a. Mefa injunction, mfa nto azɛ zo wɔ bi a Atuabo kɛ. Ɔmo bi to sika bie a ma Atuabo ma hɛ. Since 2014. Kɔbɔ, kuti du kaba. Bɛyɛ ɔsu. Bɛyɛ tu bieko. Na Nyamenle maa me anwosesebɛ. Na me, yemaa me anwosesebɛ. Yɛda tu mi wɔ sɛ. Bɛti alɔfo bɛ yɛkla. Yɛ bɛ mɔ soma. Yɛ deɛ, yɛsɔ Nyamenle. Sɛ na sɛ ne fɛ ebule mfama. Mama yɛtietie fa wɔ ti zo. Dam, wɔ kɛ bɛtie bie fa wɔ ti zo. Ba me kɔ bi hɛ wo bi wa. Ni de, ɔne sɛ kɔ ba nsɛm asɛ. Na kɔ na bɛsɛ ba ka tɔ yɛ ba. Na nda ko saa bie, ni kɔ bi kɔ. Nda ba aze. Na ɛba aze. Saa na yɛbamaa Tumivolɛ azo la. Yɛakyerɛ ekyi mɔɔ ɔka ne a le kɛ, ɛkɛ biala mɔɔ awie biala de la. Ɛtɛnla ɔ bo zo. Ɛnɛ debie ekyi yɛfa yɛmaa bɛ. Yɛ mgbanyima mɔ mɔɔ bɛ nee, mgbanyimfo mɔɔ bɛ nee Tumivolɛ lua la, bɛmɔ bɛbahɔ sua nu. Media, bɛ na mo, bɛ deɛ wɔ ɛkɛ. Akee yie mɔ a, deɛ akee awie biala ɛtɛnla aze. Kɔba yɛ mɔ, bɛtɛnla aze bɛhyɛ, bɛyɛ debie ekyi. Bɛava nzɔne. Ɛba sɛlɛ a, nalo kpole. Ɔsɛ, yɛba nyini nana nalo kpole. Amaa yɛabɔ mpaeɛ, ɛyɛ aba, ɛyɛ ne, yɛabɔ yɛ. Kame be ti. Jisi mɔlɛ ɔra la, yɛda wɔ ase. Aka yɛ, yɛ nu a wɔ kɛ. Yɛ ne mgbavolɛ nee mraalɛ. Kpa numuna yɛ maa bɛlɛ adwenle kpalɛ. Bama ntoma yi wɔlɔwɔlɔ. Ɛyɛ ne yɛba yale a. Ɛnee bɛho dwodwodwo. Ahemfo ne ɔbaahemaa mɔ. Amen. Sunsum ne ɔde. Ɔbayɛ wɔ deda fu. Mera dede biala mɔɔ ɔlɛ ɔmaa wɔ la. Gyima biala ɔmaa ɛva ɛwula ta ka ɛyɛ la. Ɛbayɛ wɔ adwuma. Biala mɔɔ se ɔda awura ba. Ɛdeɛ mɔ.